Azul fell-awen, azul fell-akent. Atutoriel wass-ayni, ilmend n yiwen usnas, Maps, GPS, winna, voilà, d asnas am Google Maps, i d-yeskanayen abrid, ma tesɛiḍ akka yini un voyage quelque part. Donc, asnas wass-ayni, qqaren-as OSM And, neɣ OsmAnd, OSM Android. Donc, OSM Android, g acu i ifaz daɣen, d asnas i ileḥḥun bɣir internet. Donc, mebla, ma ur tesɛiḍ ara lkridi, neɣ ur teǧhid ara tuqqna-inek internet, tzemreḍ ad d-tegreḍ OSM internet, ad tesselḥuḍ bɣir internet. Ilaq kan ad txedmeḍ, ilaq ad tceɛleḍ navigation-inek neɣ la localisation neɣ GPS, yal tilifun amek ad txedmeḍ la localisation. Donc, akken ad tzedmeḍ l'OSM internet neɣ OSM Android, And, tzemreḍ ad txedmeḍ OsmAnd, ad taruḍ OsmAnd, ad k-t-id-iproposi, hatan amek i yemmug. Donc, amek i ileḥḥu bɣir internet, axaṭer mi ara tt-id-tegreḍ tazwara, donc, yessefk ad txedmeḍ la position-inek, akken ad d-yaf anda, anta tamurt deg i telliḍ, akken ad k-d-iproposi la carte-inek, neɣ mu texdimeḍ ara akkenni. Mu texdimeḍ ara la position-inek, yella ttawil daɣen ik-id anda ara tmaqleḍ manuellement s ufus-inek la carte. La carte i tebɣiḍ, la carte n tmurt-nni deg i tettiliḍ. Ha-tt-aya. Carte en ligne. Voilà. Bon, navigation, télécharger les cartes, des cartes. Voilà, d ayeni, tzemreḍ ad textireḍ, par exemple, anda i telliḍ keččini, deg l'Afrique, neɣ ha-t-aya. Nekk aql-i lansiɣ, relansiɣ la carte standard. D acu i yesɛa daɣen yelha? Yesɛa daɣen taqbaylit, ɣas akken mazal ur ifuk ara leqdic deg-s, meɛna tella teqbaylit deg tutlayin, donc ad truḥeḍ ɣer profil. Aql-i, là, je découvre yid-wen. Je découvre amek i ileḥḥu. Donc, ɣas ad sɛuɣ cṭuḥ n leɛḍil deg usegzi. Meɛna, voilà, je découvre, aql-i découvre-d yid-wen. Donc, ad ruḥeɣ ɣer paramètres, normalement. Paramètres. Aha, ça y est, voilà. Donc, akken i d-nenna nruḥ ɣer paramètres. Donc, paramètres de OSM And, neɣ OsmAnd. Ad nruḥ, ad tmaqleḍ deg tutlayin, ad tafeḍ, quand même, ad tafeḍ taqbaylit. Donc, akken i d-neqqar, yella leqdic, mazal yettkemmil leqdic, atan Kabyle mazal ur ifuk ara. Asmi ara yekfu leqdic, ula d GPS ad yili s teqbaylit, ad ken-yettgiddi s teqbaylit. Ha-t-an ihi ɣur-wet ur tettuyet ara, gret-d asnas OsmAnd. Winna daɣen ik-id, ad d-greɣ daɣen tiɣri i widak izedɣen yal tama deg tmurt taqbaylit, ad txedmem recensement n temnaḍin, amek i sent-semman yakan ismawen inaṣliyen. Akkenni ad tent-rnun widak i iqeddcen deg uḥric-ayini. Tanemmirt-nwen. Ar tvidyutin nniḍen, les tutoriels nniḍen.